ꓮꓽ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓽ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓸ ꓔꓱꓹ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓶꓻ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓧꓶꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓓꓶꓸ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓶꓸ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓘꓶꓻ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓐꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓢ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓟ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓵꓼ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓦ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓒꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓴꓸ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓗꓹ ꓒꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖ ꓡꓰ ꓖ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓡ ꓧꓳꓹ ꓔ ꓔꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓬꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓥꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓐꓷ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓮꓲ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓘꓶꓻ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡ ꓘꓶꓻ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓳ ꓐꓲ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓹ ꓫꓬꓹ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓙꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓳ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓗꓹ ꓦ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓗꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓘꓶꓻ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓐ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓠ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓲ ꓘꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓖ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓓꓰꓽ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓐꓴ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓪꓰ ꓓꓯ ꓪ ꓠꓯ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓛꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓐꓴ ꓙꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓙꓵꓽ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓐꓶꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓶꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓴ ꓪ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓙꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓔ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓤ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓤ ꓖꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓙꓵꓽ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ꓿ ꓪ ꓟ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓓ ꓟꓳ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓒꓴ ꓙꓰ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓫꓬꓹ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓦꓯꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓠꓷꓹ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓘꓶꓻ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓓꓳꓹ ꓟꓽ ꓙ ꓡ ꓟꓳ ꓮ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓐꓳ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓙꓵꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓐꓳ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐ ꓠꓲ ꓖꓪꓽ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓖꓪꓽ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓫꓬꓹ ꓫꓬ ꓔ ꓪꓯ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓛꓱ ꓦ ꓪ ꓡꓰ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓰ ꓐ ꓮ ꓓ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓡꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓖꓬ ꓖꓴ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓓ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓪꓳ ꓫꓬ ꓖꓴ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪꓳ ꓐꓶ ꓓꓴ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓓ ꓖ ꓡꓰ ꓖ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓖ ꓓꓳ ꓖꓲ ꓠ ꓐ꓿ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓲ ꓠ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓐꓲ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓞꓲ ꓒꓯꓼ ꓛꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓒꓯꓼ ꓗꓴ ꓒꓯꓼ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓐꓴ꓿ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓥ ꓪ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓚ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓒꓬꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓪ ꓧꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓴ ꓞꓲ ꓢ ꓗꓴ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓗ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓗ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓗ ꓡꓰ ꓗ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓫꓵ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓴ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓰ ꓐ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓗ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡ ꓐ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓮ ꓘꓶ ꓠꓲꓹ ꓠꓳ ꓫꓬ ꓐ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓮ ꓘꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓗ ꓬꓰ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓜꓲꓽ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓪ꓾ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓲꓽ ꓪ ꓥ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ꓿ ꓪ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓓꓰ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓸ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓥ ꓡꓰ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓐꓴ ꓛꓱ ꓙ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓶ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓤ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐ ꓠꓲ ꓪ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓙꓲ ꓐꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓩꓴ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟ ꓩꓴ ꓙꓲ ꓐ ꓠꓲ ꓐ ꓠꓲ ꓤ ꓫꓬ ꓙ ꓛꓲ ꓙ ꓠꓲ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓙꓲ ꓠ ꓖꓶ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓮ ꓧꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓲ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓯꓼ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓪꓴ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓔꓲ ꓙꓰ ꓐ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓐ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓛꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓛꓬ ꓕ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓓꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓓꓲ ꓘꓹ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓐ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓡ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕ ꓓꓶ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓢꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓬꓰˍ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓲꓻ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲ ꓔꓳꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓐꓲ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓘꓴˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓠꓳ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓐꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓓꓲꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓶˍ ꓟꓳ ꓓꓲꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓓꓲꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓯꓼ ꓙꓰ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓚꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓯꓼ ꓙꓰ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓻ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓜꓻ ꓒꓴ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓜꓻ ꓟꓯꓻ ꓙꓲ꓿ ꓜꓻ ꓟꓯꓻ ꓙꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓐꓽ ꓐꓶ ꓪꓴꓽ ꓓꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓜꓻ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓐꓶ ꓐꓳ ꓟꓯꓻ ꓓꓰꓹ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓔꓴ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓪ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓐꓴ꓿ ꓪ ꓗꓷ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓡ ꓪꓯꓼ ꓓꓽ ꓐꓽ ꓪꓴꓻ ꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳꓽ ꓓꓳ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓐ ꓠꓲꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓽ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓚꓬꓹ ꓕꓲ ꓚ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿